မႂ်ႇသုင် ပီႈၼွင်ႉတႆး ၽႅၼ်ႇလိၼ်ယၢဝ်းၶႃႈ၊ မႃးႁူပ်ႉၺႃးၵၼ်ထႅင်ႈဝၼ်းၼိုင်ႈ။ မိူဝ်ႈၼႆႉ ဝၼ်းထီႉ 30 လိူၼ်ထူၼ်ႈ 11 2020 ၶႃႈ၊ ပီတႆးၶႃႈၵေႃႈ 2114 ၼီႈ။ မိူဝ်ႈၼႆႉ ဝၼ်းၸၼ်ၼႃႇၼေႃႈ၊ ၶၢဝ်းယၢမ်း 5 မူင်း 43 ၼႃးထီးၶႃႈ ၼႂ်းမိူင်းၸိုင်ႈထႆး။ မႃးႁူပ်ႉၺႃးၵၼ်တင်းၶႃႈ ၸၢႆးယွတ်ႈၼုမ်ႇ ထႅင်ႈပွၵ်ႈၼိုင်ႈၶႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈ ၶႃႈၸၢႆးယွတ်ႈၼုမ်ႇ တေမီးသၢမ်ႁူဝ်ၶေႃႈၶၢဝ်ႇ မႃးၼႄပီႈၼွင်ႉ ၽူႈပၼ်ႁႅင်းႁဝ်းၶႃႈ ၵႂႃႇၸွမ်းၵၼ်ထႅင်ႈၶႃႈ။ ႁူဝ်ၶေႃႈၶၢဝ်ႇထီႉၼိုင်ႈ ၽူႈတၢင်တူဝ်ၶိုၵ်ႉတွၼ်း လူင်ပွင်ၸိုင်ႈမိူင်းၵျႃႇပၢၼ်ႇ ၵႂႃႇမိူင်းယၵ်ႉၶႅင်ႇ။ ႁူဝ်ၶေႃႈၶၢဝ်ႇထီႉသွင် ၵူၼ်းၼုမ်ႇသွင်ၵေႃႉ ထုၵ်ႇၵူၼ်းႁၢႆႉလမ်းဢဝ်ၽႃႉၽၼ်း တီႈၵူတ်ႉၶၢႆ လူႉတၢႆၼိုင်ႈၵေႃႉ။ ႁူဝ်ၶေႃႈၶၢဝ်ႇထီႉသၢမ် RCSS လႄႈ SSA လႄႈ ၵူၼ်းမိူင်း ႁူမ်ႈၵၼ်တီႉၺွပ်း ၵူၼ်းၵႃႉၶၢႆယႃႈမဝ်းၵမ် ၼႂ်းၸႄႈဝဵင်းမိူင်းၵိုင်ၶႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ သင်ဝႃႈပီႈၼွင်ႉၶႃႈ ၶဝ်ႈမႃးတူၺ်းၶျွင်ႈယူႇထုပ်ႉၶႃႈ ၸၢႆးယွတ်ႈၼုမ်ႇ သင်ဝႃႈပီႈၼွင်ႉၶႃႈ ထုၵ်ႇၸႂ်ၼႆၵေႃႈ ၵူတ်းတိတ်းတၢမ်းဝႆႉပၼ်ၶႃႈ။ ပီႈၼွင်ႉၶႃႈ တေလႆႈႁၼ်ၶၢဝ်ႇ ဢွၼ်တၢင်းပိူၼ်ႈ မိူဝ်ႈလၢႆးၵၢၼ် ၽူတ်ႉတၢင်ႇၶၢဝ်ႇၶႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ႁဝ်းၶႃႈမႃးတူၺ်း ႁူဝ်ၶေႃႈၶၢဝ်ႇထီႉၼိုင်ႈ ဢွၼ်တၢင်းသုတ်းၶႃႈ။ ၽူႈတၢင်တူဝ်ၶိုၵ်ႉတွၼ်း လူင်ပွင်ၸိုင်ႈမိူင်းၵျႃႇပၢၼ်ႇ ၵႂႃႇမိူင်းယၵ်ႉၶႅင်ႇ ဝႃႈၼႆ။ ၽူႈတၢင်တူဝ်ၶိုၵ်ႉတွၼ်း လူင်ပွင်ၸိုင်ႈမိူင်းၵျႃႇပၢၼ်ႇ ဢွၵ်ႇၶၢဝ်းတၢင်းၵႂႃႇမိူင်းယၵ်ႉၶႅင်ႇ ပွတ်းႁွင်ႇသေ ဢႅဝ်ႇလႄႇလဵပ်ႈႁဵၼ်းတူၺ်း ပိုၼ်ႉတီႈဢၼ်ဢမ်ႇပဵၼ်ၸတ်းႁဵတ်းပၢင်လိူၵ်ႈတင်ႈ ပီ 2020 ၼၼ်ႉ ဝႃႈၼႆ။ မိူဝ်ႈဝၼ်းထီႉ 28 လိူၼ်ထူၼ်ႈ 11 2020 ၶႃႈ၊ လိူၼ် 12 မႂ်ႇ 14 ၶမ်ႈ ပီတႆး 2114 ၼီႈ ၼႂ်းဝၼ်းၽတ်း ၶၢဝ်းယၢမ်းၵၢင်ၼႂ် မွၵ်ႈ 8 မူင်း 30 မိၼိတ်ႉၼၼ်ႉ ၽူႈတၢင်တူဝ်ၶိုၵ်ႉတွၼ်း လူင်ပွင်ၸိုင်ႈမိူင်းၵျႃႇပၢၼ်ႇ လွင်ႈထုၵ်ႇမေႃပေႃးၵႂၢမ်း ၼႂ်းၸိူဝ်ႉၸၢတ်ႈ ၵဵဝ်ႇလူၺ်ႈလွင်ႈမိူင်းႁူမ်ႈတုမ် လႄႈ ၽွင်းတၢင်မိူင်းၵျႃႇပၢၼ်ႇ ၵဵဝ်ႇလူၺ်ႈ မိူင်းႁူမ်ႈတုမ် ႁူမ်ႈပႃးတင်းၽူႈၶဝ်ႈၸုမ်း ဢွၵ်ႇၶၢဝ်းတၢင်း ႁွတ်ႈၽႅဝ်တီႈဝဵင်းၸိတ်ႉတူၺ်ႇ မိူင်းယၵ်ႉၶႅင်ႇ ပွတ်းႁွင်ႇသေ ၶိုၼ်းသိုပ်ႇဢႅဝ်ႇလႄႇ လဵပ်ႈႁဵၼ်းတူၺ်း ၸႄႈဝဵင်းၵမ်ႈၽွင်ႈ ဢွင်ႈတီႈၸိူဝ်းဢၼ်ဢမ်ႇပဵၼ်ၸတ်းႁဵတ်းပၢင်လိူၵ်ႈတင်ႈၼၼ်ႉ လူၺ်ႈႁိူဝ်းမိၼ်မႅင်းမီႈသိုၵ်းမၢၼ်ႈၼႆယဝ်ႉ။ ယၢမ်းၵၢင်ဝၼ်းၼၼ်ႉ ၽူႈတၢင်တူဝ်ၶိုၵ်ႉတွၼ်းမိူင်းၵျႃႇပၢၼ်ႇ ႁူပ်ႉထူပ်း ပႃႇတီႇၸိူဝ်ႉၸၢတ်ႈယၵ်ႉၶႅင်ႇ ANP လႄႈ ၽူႈမီးပုၼ်ႈၽွၼ်း သၽႃးၸႄႈမိူင်း တီႈဝဵင်းၸိတ်ႉတူၺ်ႇသေဢမ်ႇၵႃး ႁူပ်ႉထူပ်းပႃး ၽူႈသိုဝ်ႇၶၢဝ်ႇၼႂ်းပိုၼ်ႉတီႈၼႆယဝ်ႉ။ ၽူႈတၢင်တူဝ်ၶိုၵ်ႉတွၼ်း လူင်ပွင်ၸိုင်ႈမိူင်းၵျႃႇပၢၼ်ႇ လၢတ်ႈၵႂႃႇၼႂ်းပၢင်သပ်းလႅင်း ၸႅင်ႈၶၢဝ်ႇဢၼ်ၸတ်းႁဵတ်းၼၼ်ႉဝႃႈ ၼင်ႇႁိုဝ်မိူင်းယၵ်ႉၶႅင်ႇ ပေႃးတေလႆႈလွင်ႈၸွႆႈထႅမ် လွင်ႈလူလွမ်တူၺ်းထိုင်ၵူၼ်းၼင်ႇၵၼ် မိူၼ်ၵဝ်ႇၶိုၼ်းၼၼ်ႉ ယူႇတီႈလူင်ပွင်ၸိုင်ႈမိူင်းၵျႃႇပၢၼ်ႇ တေသိုပ်ႇႁဵတ်းသၢင်ႈၵႂႃႇ ဝႃႈၼႆ။ မိူဝ်ႈဝၼ်းထီႉ 6 လိူၼ်ထူၼ်ႈ 11 2020 ပူၼ်ႉမႃးၵေႃႈ ၽူႈတၢင်တူဝ်ၶိုၵ်ႉတွၼ်း လူင်ပွင်ၸိုင်ႈမိူင်းၵျႃႇပၢၼ်ႇ ႁူပ်ႉထူပ်းတင်း ၸွမ်ၸိုၵ်းသိုၵ်းမၢၼ်ႈ မိၼ်းဢွင်ႇလႅင်ႇ လႄႈ ႁူပ်ႉထူပ်း ၶေႃႇမသျိၼ်ႇပၢင်လိူၵ်ႈတင်ႈမိူင်းႁူမ်ႈတုမ်သေ ဢုပ်ႇဢူဝ်းၵၼ် လွင်ႈပၢင်လိူၵ်ႈတင်ႈ ဢိၵ်ႇလွင်ႈငမ်းယဵၼ် ၸဵမ်ၸိူဝ်းၼႆႉ ၼႆယူႇယဝ်ႉ။ တီႈမိူင်းယၵ်ႉၶႅင်ႇၼႆႉ ယွၼ်ႉငဝ်းလၢႆးလွင်ႈႁူမ်ႇလူမ်ႈ ဢမ်ႇပေႃးလီၼႆသေ ပိုၼ်ႉတီႈဢၼ်ဢမ်ႇလႆႈၸတ်းႁဵတ်းပၢင်လိူၵ်ႈတင်ႈ မိူဝ်ႈပီ 2020 ၼႆႉၵေႃႈ မီးယူႇ 16 ၸႄႈဝဵင်းသေ ၼွၵ်ႈလိူဝ်ၼၼ်ႉ တီႈမိူင်းတႆး 23 ၸႄႈဝဵင်း၊ မိူင်းၶၢင် 11 ၸႄႈဝဵင်း၊ မိူင်းယၢင်း ႁူၵ်းၸႄႈဝဵင်း၊ မိူင်းမွၼ်း ၼိုင်ႈၸႄႈဝဵင်း လႄႈ တိူင်းပၵူဝ်ႇ သွင်ၸႄႈဝဵင်းၵေႃႈ ပိုၼ်ႉတီႈမၢင်ပိုၼ်ႉတီႈ ဢမ်ႇပဵၼ်ၸတ်းႁဵတ်းပၢင်လိူၵ်ႈတင်ႈ ဝႃႈၼႆၼႆႉၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ၵဵဝ်ႇလူၺ်ႈလွင်ႈ ၽူႈတၢင်တူဝ်မိူင်းၵျႃႇပၢၼ်ႇၶဝ်ၼႆႉၼေႃႈ၊ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ တေလႆႈဝႃႈ ပဵၼ်လွင်ႈလီယူႇထႅင်ႈလွင်ႈၼိုင်ႈၵေႃႈ ဝႃႈလႆႈၶႃႈ။ ၽူႈတၢင်တူဝ်မိူင်းၵျႃႇပၢၼ်ႇၶႃႈ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ လူင်းပိုၼ်ႉတီႈ ၵႂႃႇတီႈမိူင်းယၵ်ႉၶႅင်ႇၼႆႉၼေႃႈ၊ တီႈဢၼ်ဢမ်ႇလႆႈၸတ်းႁဵတ်းပၢင်လိူၵ်ႈတင်ႈ တင်းမူတ်းမီးယူႇ 16 ၸႄႈဝဵင်းၼႆႉၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ တေလႆႈဝႃႈ ပဵၼ်လွင်ႈလီယူႇထႅင်ႈလွင်ႈၼိုင်ႈၼႆႉၼေႃႈ၊ တီႈဢၼ်ၵူၼ်းၼွၵ်ႈမိူင်း ပိူၼ်ႈသူၼ်ၸႂ် လႄႈ ပိူၼ်ႈၶဝ်ႈမႃးတူၺ်း ၼႂ်းမိူင်းႁူမ်ႈတုမ်ၶႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ဢၼ်ၼၼ်ႉ တေလႆႈဝႃႈ ပဵၼ်လွင်ႈလီၼႆႉၼေႃႈ၊ တီႈဢၼ်ၵူၼ်းၼွၵ်ႈမိူင်း ပိူၼ်ႈလႆႈတူၺ်းႁၼ်ထိုင် ၵူၼ်းၼႂ်းမိူင်းႁူမ်ႈတုမ် ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ လီယွင်ႈဢၢမ်း လႄႈ လီယုၵ်ႉယွင်ႈတႄႉတႄႉၼႆႉၼေႃႈ၊ တီႈပိူၼ်ႈမႃးလွမ်မႃးတူၺ်း ၼႂ်းမိူင်းႁဝ်းၶႃႈ ၵူၺ်း ၼႂ်းမိူင်းတႆးႁဝ်းၶႃႈတႄႉၵေႃႈ ပိူၼ်ႈဢမ်ႇပႆႇမႃးတူၺ်းၼႆႉၼေႃႈ၊ ၵူၺ်း ၵႂႃႇတီႈမိူင်းယၵ်ႉၶႅင်ႇဢွၼ်တၢင်းၼႆႉၼေႃႈ။ ဝၼ်းမိူဝ်းၼႃႈမႃး ပိူၼ်ႈတေၸၢင်ႈမႃးတူၺ်းၼႂ်းမိူင်းသၼ်လွႆၸိုင်ႈတႆးႁဝ်းၶႃႈၵေႃႈ ၸၢင်ႈပဵၼ်လႆႈၶႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉ ပီႈၼွင်ႉၶႃႈ ပႂ်ႉထွမ်ႇပႂ်ႉတူၺ်းၵႂႃႇၸွမ်းၵၼ်ၼႆႉၼေႃႈ ဝႃႈပွင်ႇပႃႈတေမႃးၼႂ်းမိူင်းသၼ်လွႆၸိုင်ႈတႆးႁဝ်းၶႃႈယူႇၶႃႈႁႃႉၼႆႉၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ဢေႃႈၶႃႈ သိုပ်ႇသေၼႆႉ မႃးတူၺ်းႁူဝ်ၶေႃႈၶၢဝ်ႇထီႉသွင်ၶႃႈ။ ၵူၼ်းၼုမ်ႇသွင်ၵေႃႉ ထုၵ်ႇၵူၼ်းႁၢႆႉလမ်းၽၼ်း ဢဝ်ၽႃႉၽၼ်းတီႈၵူတ်ႉၶၢႆ လူႉတၢႆၼိုင်ႈၵေႃႉ ဝႃႈၼႆၶႃႈ။ ၼႂ်းၶၢဝ်းတၢင်းဝၼ်းလဵဝ် မီးၵူၼ်းၸၢႆးၼုမ်ႇသွင်ၵေႃႉ ထုၵ်ႇၵူၼ်းႁၢႆႉ ဢမ်ႇႁူႉၸိုဝ်ႈ ဢမ်ႇႁူႉၸုမ်း လမ်းဢဝ်ၽႃႉၽၼ်းလႄႈ လူႉတၢႆၼိုင်ႈၵေႃႉ တီႈႁိမ်းဝဵင်းၵူတ်ႉၶၢႆ ၸႄႈတွၼ်ႈမူႇၸေႊ ၸိုင်ႈတႆးပွတ်းႁွင်ႇ ဝႃႈၼႆ။ မိူဝ်ႈဝၼ်းထီႉ 28 လိူၼ် 11 2020 ၶႃႈ ၶၢဝ်းယၢမ်းၵၢင်ၼႂ် မွၵ်ႈ 10 မူင်းၼၼ်ႉ သၢၵ်ႈၶူင်ႇသၢႆးလီ ဢႃႇယု 20 ပီ ၸၢဝ်းၶိူဝ်းၶၢင် ယူႇဝၢၼ်ႈၼမ်လဵင်း ၸႄႈဝဵင်းၵူတ်ႉၶၢႆ ဢဝ်တင်းလူတ်ႉၶိူင်ႈၼိုင်ႈလမ်းသေ ၵႂႃႇသိုဝ်ႉၶူဝ်းၶွင် ၼႂ်းဝဵင်းၵူတ်ႉၶၢႆယဝ်ႉ ယၢမ်းဝၢႆးဝၼ်း မွၵ်ႈ 2 မူင်း 15 မိၼိတ်ႉၼၼ်ႉၼႃႇ ၶိုၼ်းပွၵ်ႈမႃးတီႈဝၢၼ်ႈ ၽွင်းႁွတ်ႈ ႁိမ်းလုမ်းၵေႃလိၵ်ႈလၢႆး ၸၢဝ်းၶိူဝ်းၵူဝ်းၵၢင်ႉ ဢမ်ႇၼၼ် ႁိမ်းပၢႆႉတၢင်းၶဝ်ႈဝဵင်းၵူတ်ႉၶၢႆ ဢၼ်ၵဝ်ႇၼၼ်ႉ လူတ်ႉၶိူင်ႈလမ်းၼိုင်ႈ ၵူၼ်းၶီႇမီးသၢမ်ၵေႃႉ လမ်းမႃးၸွမ်း တၢင်းလင်လူတ်ႉၶိူင်ႈ သၢၵ်ႈၶူင်ႇသၢႆးလီသေ ဢဝ်ၽႃႉယၢဝ်းၽၼ်းသႂ်ႇတီႈ ၵွင်ႇၵေႃႈမၼ်းၸၢႆးလႄႈ တင်းၵူၼ်း တင်းလူတ်ႉၶိူင်ႈ တူၵ်းလူင်းၵႂႃႇ ႁိမ်းၶၢင်ႈတၢင်း။ ၵူၼ်းႁၢႆႉတႄႉ ႁေႃႈလႅၼ်ႈပၢႆႈပူၼ်ႉ ၵႂႃႇယူႇ ဝႃႈၼႆ။ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈလႆႈတၢင်းမၢတ်ႇၸဵပ်း ႁၢဝ်ႈႁႅင်းၼႃႇလႄႈ ၼႂ်းဝၼ်းၼၼ်ႉၵွႆး မၼ်းၸၢႆးလႆႈလူႉသဵင်ႈတၢႆ ၵႂႃႇတီႈႁူင်းယႃဝဵင်းၵူတ်ႉၶၢႆၼႆယဝ်ႉ။ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈလွင်ႈတၢင်းသင်သေ ထုၵ်ႇဢဝ်ၽႃႉၽၼ်း ဢၼ်ဝႃႈၼၼ်ႉၵေႃႈ ဢမ်ႇမီးၽႂ်လႆႈႁူႉၸွမ်း။ ၵူၼ်းၼႂ်းဝၢၼ်ႈၼမ်လဵင်း လၢတ်ႈဝႃႈ သၢၵ်ႈၶူင်ႇသၢႆးလီၼႆႉ ပဵၼ်လုၵ်ႈၸၢႆးၵေႃႉလဵဝ် ၼႂ်းၼႃႈႁိူၼ်းမၼ်းၸၢႆးၼႆႉ ပဵၼ်ၵူၼ်းၼုမ်ႇ ၸႂ်လီ ၵႆႉၸွႆႈထႅမ် ၼႂ်းဝၢၼ်ႈၼႂ်းသူၼ် ဢမ်ႇယၢမ်ႈမီးလွင်ႈၽိတ်းမေႃးၵၼ်တင်းပိူၼ်ႈသေပွၵ်ႈ ထႅင်ႈဢိတ်းၼိုင်ႈၵေႃႈ ဢၢင်ႈၵူပ်ႉၵူႈပဵၼ်ႁိူၼ်းယဝ်ႉ ၵႂႃႇထၢမ်မေးဝႆႉယဝ်ႉ ၵၢမ်ႇႁၢႆႉသေ သမ်ႉလႆႈပဵၼ်ၵႂႃႇၸိူင်ႉၼႆ ၸႂ်ဢမ်ႇလီၸွမ်းတႄႉၼႆယဝ်ႉ။ ၼႂ်းဝၼ်းၼၼ်ႉၵွႆးၼင်ႇၵဝ်ႇ ငီႇငီႇ ဢႃႇယု 19 ပီ ယူႇပွၵ်ႉ 8 ဝဵင်းၵူတ်ႉၶၢႆၵေႃႈ ထုၵ်ႇၵူၼ်းႁၢႆႉသွင်ၵေႃႉ ဢဝ်လူတ်ႉၶိူင်ႈလမ်းၽၼ်းသႂ်ႇ ႁိမ်းသဵၼ်ႈတၢင်းၽႄၵႂႃႇဝၢၼ်ႈၵွင်းၶႃးလႄႈ လႆႈတၢင်းမၢတ်ႇၸဵပ်း တီႈမိုဝ်းၽၢႆႇၶႂႃ ၸမ်ပုတ်းၵႂႃႇ ဝႃႈၼႆ။ ၼႂ်းဝၼ်းထီႉ 29 လိူၼ်ထူၼ်ႈ 11 2020 လိူၼ် 12 မူၼ်း ပီတႆး 2114 ၼႆႉ ပႃႇတီႇၸိူဝ်ႉၸၢတ်ႈၸၢဝ်းၶိူဝ်းၶၢင် KNP လႄႈ ၸုမ်းသုၼ်ႇလႆႈသုၼ်ႇပဵၼ်ၵူၼ်း ၼႂ်းဝဵင်းၵူတ်ႉၶၢႆ ဢွၵ်ႇလိၵ်ႈ တုၵ်းယွၼ်းထိုင် ၽူႈမီးပုၼ်ႈၽွၼ်း ႁႂ်ႈလႆႈတိူဝ်းလွင်ႈႁူမ်ႇလူမ်ႈၼႂ်းဝဵင်းလႄႈ တီႉၺွပ်းပၼ်ၵူၼ်းႁၢႆႉဝႆးဝႆး ၼႆယဝ်ႉ။ ၵဵဝ်ႇလူၺ်ႈလွင်ႈၼႆႉသေ မိူဝ်ႈဝႃး ဝၼ်းထီႉ 29 လိူၼ်ထူၼ်ႈ 11 2020 ၽၢႆႇပလိၵ်ႈမၢၼ်ႈ ဝဵင်းၵူတ်ႉၶၢႆ လႄႈ ၽူႈမီးပုၼ်ႈၽွၼ်း ၸုမ်းပျီႇတူႉၸိတ်ႉ ႁူမ်ႈၵၼ်သေ တီႉၺွပ်းၵူၼ်းႁၢႆႉ သွင်ၵေႃႉ ႁိမ်းၶွၵ်ႈဝူဝ်းၵဝ်ႇ ပွၵ်ႉ 4 ဝဵင်းၵူတ်ႉၶၢႆသေ မႃးသွပ်ႇထၢမ်တူၺ်းလႄႈ လႆႈႁူႉဝႃႈ တႃႇၵေႃႉၼိုင်ႈ ပဵၼ်ၵူၼ်းႁေႃႈလူတ်ႉၶိူင်ႈလႄႈ ထႅင်ႈၵေႃႉၼိုင်ႈသမ်ႉ ပဵၼ်ၵူၼ်း ဢဝ်ၽႃႉၽၼ်း ၵွင်ႇၵေႃႈ သၢၵ်ႈၶူင်ႇသၢႆးလီ ဝႃႈၼႆ။ မိူဝ်ႈလဵဝ်တႄႉ ၽူႈမီးပုၼ်ႈၽွၼ်းၶဝ် တေၶိုၼ်းသိုပ်ႇဢဝ်တၢင်းၽိတ်း ၸွမ်းၼင်ႇမၢႆမီႈၸိုင်ႈမိူင်းမီးၼၼ်ႉယူႇ ၼႆယဝ်ႉ။ ဢေႃႈၶႃႈ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ တေလႆႈႁၼ်ဝႃႈ ပဵၼ်လွင်ႈၵူၼ်းႁၢႆႉ ၼႆႉႁႃႉၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ပွင်ႇဝႃႈ မီးလွင်ႈတၢင်းၸိူင်ႉႁိုဝ် မီးလွင်ႈၽိတ်းမေႃးၵၼ်မႃးၵွၼ်ႇႁႃႉ ၼႆႉႁႃႉၼေႃႈ။ ဢမ်ႇၼၼ် မီးလွင်ႈၽိတ်းမေႃး လွင်ႈသင် ဢၼ်ဝႃႈၼၼ်ႉၵေႃႈ ဢမ်ႇပႆႇလႆႈႁူႉၸွမ်းမိူၼ်ၵၼ်ၶႃႈ။ ၵွႆး ပဵၼ်ၵူၼ်းၶီႇလူတ်ႉၶိူင်ႈသၢမ်ၵေႃႉ ၼႆႉႁႃႉၼေႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ဢဝ်ၽႃႉၽၼ်းသႂ်ႇ ၵူၼ်းၸၢႆးၼုမ်ႇၵေႃႉၼိုင်ႈ ၼႆႉႁႃႉၼေႃႈ တီႈပဵၼ်ၸၢဝ်းၶိူဝ်းၶၢင် ၼႆႉၼေႃႈ ၵေႃႈ လႆႈလူႉ တၢႆၵႂႃႇၶႃႈ။ ဢဝ်ၽႃႉၽၼ်းသႂ်ႇတီႈၵွင်ႇၵေႃႈ ၼႆႉႁႃႉၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ လီမွင်ၸႂ်ၸွမ်းယူႇမိူၼ်ၵၼ်ၶႃႈ။ ၵေႃႈဝႃႈ ပဵၼ်ပီႈၼွင်ႉၸၢဝ်းၶိူဝ်း တီႈယူႇၼႂ်းမိူင်းသၼ်လွႆ ၸိုင်ႈတႆးႁဝ်းၶႃႈမိူၼ်ၵၼ် ၼႆႉၼေႃႈ။ ထႅင်ႈၵေႃႉၼိုင်ႈတႄႉၵေႃႈ လႆႈႁပ်ႉမၢတ်ႇၸဵပ်း တီႈၶေႃႈမိုဝ်း ၼႆႉႁႃႉၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ မၢတ်ႇၸဵပ်းၼိုင်ႈၵေႃႉ ယဝ်ႉၵေႃႈ လႆႈလူႉတၢႆၵႂႃႇၼိုင်ႈၵေႃႉၶႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ယၢမ်းလဵဝ်ၼႆႉၵေႃႈ ၽၢႆႇပလိၵ်ႈမၢၼ်ႈၶဝ်ၼႆႉၵေႃႈ တီႉၺွပ်းလႆႈယဝ်ႉ ၼႆႉႁႃႉၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈပဵၼ်တီႈ ၸႄႈဝဵင်းၵူတ်ႉၶၢႆ ၼႆႉႁႃႉၼေႃႈ ၸႄႈတွၼ်ႈမူႇၸေႊၶႃႈ ၸိုင်ႈတႆးပွတ်းႁွင်ႇ ၼႆႉႁႃႉၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ပဵၼ်လႅၼ်လိၼ်တႆးၶႄႇၶႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈတေလႆႈဝႃႈပဵၼ်ၼႄႇၸပ်း မိူင်းတႆးလႄႈမိူင်းၶႄႇ ၵေႃႈၸမ်ၵႂႃႇမိူင်းၶႄႇယဝ်ႉ ၼႆႉႁႃႉၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ သိုပ်ႇသေၼႆႉ ႁဝ်းၶႃႈမႃးတူၺ်းထႅင်ႈႁူဝ်ၶေႃႈၶၢဝ်ႇထီႉသၢမ်ၼႆႉၼေႃႈ။ တပ်ႉသိုၵ်းၸိုင်ႈတႆး RCSS လႄႈ SSA ႁူမ်ႈတင်းပေႃႈမႄႈၵူၼ်းမိူင်း တီႉၺွပ်းၵူၼ်းၵႃႉၶၢႆယႃႈမဝ်းၵမ် ၼႂ်းၸႄႈဝဵင်းမိူင်းၵိုင်ၶႃႈ။ ယူႇတီႈပေႃႈမႄႈၵူၼ်းမိူင်းၼႂ်းပိုၼ်ႉတီႈ ဢမ်ႇၶႂ်ႈႁႂ်ႈလုၵ်ႈလၢၼ် ၵူၼ်းၼႂ်းမုင်းႁေႃႁိူၼ်း ၽႂ်မၼ်းဢၵျၢင်ႉတၢင်းယၢမ်ႈလူႉ ယွၼ်ႉၽေးယႃႈမဝ်းၵမ်ၼႆသေ လႆႈဢဝ်ၸိုဝ်ႈသဵင်ၵူၼ်း ၶၢႆယႃႈ သူင်ႇထိုင်ပၼ်ၵေႃႉသိုၵ်း RCSS။ ယူႇတီႈၵေႃႉသိုၵ်းၵေႃႉႁၢၼ် RCSS လႆႈၶဝ်ႈၵူတ်ႇထတ်းတီႉၺွပ်းပၼ် ၸွမ်းၼင်ႇဢၼ်လႆႈႁပ်ႉလွင်ႈပွင်ႇလႅင်းၼၼ်ႉယူႇယဝ်ႉ။ မိူဝ်ႈဝၼ်းထီႉ 27 လိူၼ်ထူၼ်ႈ 11 2020 ၶႃႈ လိူၼ် 12 မႂ်ႇ 13 ၶမ်ႈ ပီတႆး 2114 ၼီႈ ၶၢဝ်းယၢမ်းၵၢင်ဝၼ်းၼၼ်ႉၼႃႇ ၵေႃႉသိုၵ်းၵေႃႉႁၢၼ် RCSS လႆႈ ၶဝ်ႈၵူတ်ႇထတ်းတီႈၼႂ်းဝၢၼ်ႈႁူၺ်ႈၼွႆႉ လႄႈ ဝၢၼ်ႈပၢင်မႆႉၼိဝ်ႉ ဢိူင်ႇႁူၺ်ႈၼွႆႉ ၸႄႈဝဵင်းမိူင်းၵိုင်သေ ၵူတ်ႇထတ်းထူပ်းႁၼ်ယႃႈမႃႉ ႁူမ်ႈ 374 မဵတ်ႉ ယႃႈလမ် 1 ၵျၢပ်ႈ လႄႈ တီႉၺွပ်းလႆႈပႃး ၵူၼ်းၵႃႉၶၢႆယႃႈမဝ်းၵမ် ၸၢႆးၼိုင်ႈၵေႃႉ ယိင်းၼိုင်ႈၵေႃႉ ၼႆယဝ်ႉ။ ၵူၼ်းၵႃႉၶၢႆယႃႈမဝ်းၵမ်သွင်ၵေႃႉၼၼ်ႉၼႃႇ ပဵၼ် မႄႈၶမ်း ဢႃႇယု 61 ပီ ယူႇဝၢၼ်ႈပၢင်မႆႉၼိဝ်ႉ ဢိူင်ႇႁူၺ်ႈၼွႆႉသေ မီးယႃႈမဝ်းၵမ်ၸပ်းတူဝ်ယူႇ 11 မဵတ်ႉ ယႃႈလမ် 1 ၵျၢပ်ႈၶႂၢႆး လႄႈ ထႅင်ႈၵေႃႉၼိုင်ႈသမ်ႉ ၸိုဝ်ႈ ၸၢႆးသီႇလႃႉ ဢႃႇယု 37 ပီ ယူႇဝၢၼ်ႈႁူၺ်ႈၼွႆႉ ဢိူင်ႇႁူၺ်ႈၼွႆႉသေ မီးယႃႈၸပ်းတူဝ်ယူႇ 363 မဵတ်ႉၶႃႈ။ ႁူမ်ႈယႃႈမႃႉတင်းမူတ်း 374 မဵတ်ႉၼႆယဝ်ႉ။ လုင်းယိူဝ်ႇၵူၼ်းမိူင်း ဝၢၼ်ႈၼႃးတီး ဢိူင်ႇႁူၺ်ႈၼွႆႉၵေႃႈ ယွၼ်ႉတိတ်းၸပ်းယႃႈမဝ်းၵမ်လႄႈ ယူႇတီႈပေႃႈမႄႈပီႈၼွင်ႉလုၵ်ႈလၢင်းၼၢင်းမေး ဢမ်ႇၶႂ်ႈႁႂ်ႈဢၵျၢင်ႉတၢင်းယၢမ်ႈလူႉ ယွၼ်ႉယႃႈမဝ်းၵမ်ၼႆသေ လႆႈဢဝ်တူဝ်လုင်းယိူဝ်ႇ သူင်ႇထိုင်ပၼ်ၵေႃႉသိုၵ်းၵေႃႉႁၢၼ် RCSS ႁႂ်ႈလႆႈမူၼ်ႉမႄးတူဝ်ၸႂ် ဢၵျၢင်ႉတၢင်းယၢမ်ႈပၼ်ဝႃႈၼႆ။ ၵူၼ်းမိူင်းၼႂ်းပိုၼ်ႉတီႈၵေႃႉၼိုင်ႈလၢတ်ႈၼႄဝႃႈ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈဢမ်ႇၶႂ်ႈႁၼ်ၵူၼ်းဝၢၼ်ႈၵူၼ်းသူၼ် လႄႈ လုၵ်ႈဢွၼ်ႇၼေႃႇတႅၼ်းၶိူဝ်းႁဝ်းၶႃႈ ဢၵျၢင်ႉယၢမ်ႈလူႉ ယွၼ်ႉၽေးယႃႈမဝ်းၵမ်ၼႆၶႃႈ။ ႁိူၼ်းလႂ်မီးၵူၼ်းၵိၼ်ယႃႈၵေႃႈ ႁိူၼ်းၼၼ်ႉတိုၼ်းဢမ်ႇမီးတၢင်းမူၼ်ႈသိူဝ်းသင်ယဝ်ႉဝႃႈ။ ပေႃးၵိၼ်ယႃႈႁိုင်မႃး ၸၢင်ႈယဵၼ်းပဵၼ်ပႃးၽူႈလၵ်ႉၵူၼ်းၸူၼ် လႄႈ ၸၢင်ႈယွင်ႇယႃႈသေ ႁဵတ်းတီႈၵူၼ်းၼႂ်းႁိူၼ်းၶိုၼ်းၵွၼ်ႇၶႃႈဢေႃႈ လၢတ်ႈၼႄၼင်ႇၼႆ။ ၵိၼ်ယႃႈလႄႈ ၵူၼ်းၶၢႆယႃႈ ႁူမ်ႈသၢမ်ၵေႃႉၼႆႉ ၼင်ႇႁိုဝ်ပေႃးတေမီးဢၵျၢင်ႉတၢင်းယၢမ်ႈလီ လႄႈ လႆႈ ၸႂ်ႉၸၢတ်ႈပၢၼ်လီလီ ၼႂ်းမုင်းႁေႃႁိူၼ်းၽႂ်မၼ်းၼၼ်ႉၼႃႇ ယူႇတီႈၵေႃႉသိုၵ်းၵေႃႉႁၢၼ် RCSS တေမူၼ်ႉမႄးတူဝ်ၸႂ် ဢၵျၢင်ႉတၢင်းယၢမ်ႈပၼ်ယူႇၼႆယဝ်ႉ။ ၸိုဝ်ႈသဵင်ၵူၼ်းၵႃႉၶၢႆယႃႈမဝ်းၵမ် ဢၼ်ပေႃႈမႄႈၵူၼ်းမိူင်းလၢႆလၢႆပိုၼ်ႉတီႈ သူင်ႇပၼ်ၵေႃႉသိုၵ်း တပ်ႉသိုၵ်းၸိုင်ႈတႆးႁဝ်းၶႃႈ RCSS ဝႆႉၼၼ်ႉၼႃႇ ဢိင်ၼိူဝ်ငဝ်းလၢႆးၼႂ်းပိုၼ်ႉတီႈသေ ၵေႃႉသိုၵ်း တပ်ႉသိုၵ်းၸိုင်ႈတႆး RCSS တေၶတ်းၸႂ် ၵူတ်ႇထတ်းပၼ် ၸွမ်းၼင်ႇတၢင်းဝဵင်းဢၼ်ပေႃႈမႄႈၵူၼ်းမိူင်း ၶႂ်ႈလႆႈၶႂ်ႈပဵၼ်ၼၼ်ႉယူႇယဝ်ႉ ဝႃႈၼႆၼႆႉၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ပဵၼ်ပီႈၼွင်ႉတႆးၽႅၼ်ႇလိၼ်ယၢဝ်းၶႃႈ ၶိုၼ်းၵွႆးၼႆႉၼေႃႈ ယူႇၼႂ်းၸႄႈဝဵင်းမိူင်းၵိုင်ၶႃႈ။ ၵူၼ်းၵႃႉၶၢႆယႃႈမဝ်းၵမ်သွင်ၵေႃႉ လႄႈ ၵူၼ်းတႅၼ်းၵိၼ်ယႃႈမဝ်းၵမ်ၼိုင်ႈၵေႃႉၼႆႉၼေႃႈ ႁူမ်ႈတင်းမူတ်းၵေႃႈ ပဵၼ်သၢမ်ၵေႃႉၶႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ၵေႃႉသိုၵ်းၵေႃႉႁၢၼ်ၼႆႉၼေႃႈ တပ်ႉသိုၵ်းၸိုင်ႈတႆးႁဝ်းၶႃႈ RCSS ၼႆႉၵေႃႈ တေမူၼ်ႉမႄးတူဝ်ၸႂ်ပၼ်ၵႂႃႇၼႆႉၼေႃႈ ၼင်ႇႁိုဝ်ပေႃးတေလႆႈပဵၼ်ၵူၼ်းလီၵႂႃႇ ဝၼ်းတႃႇမိူဝ်းၼႃႈ လႄႈ လႆႈၸႂ်ႉၸၢတ်ႈပၢၼ်ၵႂႃႇ မိူၼ်ပိူၼ်ႈၼၼ်ႉၼႆႉၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ပဵၼ်လွင်ႈလီၼႆႉၼေႃႈ တႃႇပေႃႈမႄႈပီႈၼွင်ႉ ၵူၼ်းဝၢၼ်ႈၵူၼ်းမိူင်းႁဝ်းၶႃႈၼႆႉၼေႃႈ။ ႁဝ်းၶႃႈမႃးၵႃႉယႃႈ ၶၢႆယႃႈ ၵိၼ်ယႃႈၼႆႉၼေႃႈ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ဢမ်ႇၸႂ်ႈလွင်ႈလီၼႆႉၼေႃႈ။ လွင်ႈလီၵေႃႈ ႁဝ်းၶႃႈ ဢမ်ႇၵိၼ် ယဝ်ႉၵေႃႈ ဢမ်ႇၶၢႆၼႆႉ လီတီႈသုတ်းၶႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ဢေႃႈၶႃႈ တွၼ်ႈတႃႇဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈ ၶႃႈၸၢႆးယွတ်ႈၼုမ်ႇ တေယွၼ်းၵိုတ်းလိုဝ်ႈဝႆႉၵွၼ်ႇၼႆႉၼေႃႈ။ ၸင်ႇၵွႆႈမႃးႁူပ်ႉမႃးၺႃးၵၼ်ထႅင်ႈဝၼ်းၼႃႈၶႃႈ။ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။